ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⴰⵙⵙⴰ ⵍⴱⴰⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵜⵉⵟ ⵅⴼ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵉⵙⵉⵔⵙ ⵜⴰⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ. ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏⵉⵏⵉ, ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵏ ⴰⴱⵓ ⵕⵇⵕⴰⵇ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵉⵖⵕⵕⵓⴱⴰ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⵍⵄⵓⵍⴰⵎⴰ ⴷ ⵚⵚⵓⵍⴰⵃⴰ ⴰⵎ ⴱⵏ ⵄⴰⵛⵉⵔ, ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⴱⵏ ⵃⵙⵙⵓⵏ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵛⵛⵓⵎⵓⵄ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰⵜ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⴰⴷⵖⴰⵔ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⴰⵍⵜⵓ ⵙ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ, ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵏ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ, ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵏ ⵡⴰⵛⴰⵍ. ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ, ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵎⴰⵙ ⵜⵅⴰⵜⵔ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ, ⵢⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵉⵏ ⵜⵉⵇⴱⵓⵔⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⵓⵕⵎ, ⴰⵔ ⴰⵡⵏ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ ⴰⵍⴼ ⵎⵕⵃⴱⴰ ⵏⵏⵓⵏ ⵖ ⵍⴱⴰⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵜⵉⵟ ⵅⴼ ⵡⴰⵏⵙⴰ. ⴰⴷ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⴰⵙⵙⴰ ⵅⴼ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ. ⵙⵍⴰ ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⵅⴼ ⵜⵙⵢⴰ ⵜⴰⴼⴰⵙⵉⵜ ⵏ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵏ ⴱⵓⵕⵇⵕⴰⵇ, ⴰⵔ ⵜⵜⴰⴳⴳⴰ ⵅⴼ ⵢⵉⵍⵍ ⴰⵟⵍⴰⵙⵉ. ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⵇⴱⵓⵔ ⴰⵔ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵛⴰⵍⵍⴰ. ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵍⵎⵓⵡⴰⵃⵃⵉⴷⵉⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴷⵉⴳⵙ ⵉⵙⴽⴰ ⵢⴰⵄⵇⵓⴱ ⵍⵎⴰⵏⵚⵓⵕ ⵍⵎⵓⵡⴰⵃⵃⵉⴷⵉ ⵜⵉⵎⵣⵢⵉⴷⴰ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1196 ⵍⵉⵍⵎⵉⵍⴰⴷ. ⵉⴷ ⴳ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⵉⵏⵉⵢⵢⵉⵏ ⵜⵉⵡⴹ ⵙⵍⴰ ⵜⵉⵣⵉ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ ⵢⵓⵢⵔⵏ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ. ⵉⴷ ⴷⵖⵉ ⵙⵍⴰ ⵜⴱⴷⴷ ⵅⴼ ⵉⵄⵜⴰⴱⵏ ⵏ ⵜⵏⴽⵔⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴰⴷⴷⴰⵢ ⴼⴹⴹⴰⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ ⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵏ ⴱⵓⵕⵇⵕⴰⵇ. ⵎⵛ ⵜⵍⵍⵉⵜ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ, ⵜⵖⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹⵜ ⵖⵔ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵉ 5 ⵏ ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ. ⵍⴰ ⵜⵜⵏⵉⵜ ⵜⵜⵔⴰⵏ, ⵖⴷ ⵜⵜⵔⴰⵎ, ⵖⴷ ⵟⵟⴰⴽⵙⵉ, ⵜⵏⴹⵓⵜ ⵜⵉⵍⴳⴳⵯⵉⵜ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ. ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵉⵢⵓⴷⴰⵔ ⴷ ⵍⴰⵇⵡⴰⵙ ⴷ ⵜⴼⵍⵡⵉⵏ ⵖⵓⴷⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵏⵏⴰⴼⵓⵕⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵎⵣⵢⵉⴷⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵡⵓⵔⵜⴰⵏ. ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵜⴰⵡⴹⵜ ⵖⵔ ⵙⵍⴰ, ⴰⴷ ⵜⴰⴼⵜ ⵎⵏⵉⴷ ⵡⴰⵍⵍⵏ ⵏⵏⵛ ⴰⵢⴰⴷⵉⵔ ⵉⵙⵏⵄⴰⵜⵏ ⴰⵎⵣⵔⵓⵢ, ⵉⵍⵍⴰ ⵍⴰ ⵉⴹⵓⵕ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⴽⵓⵍ. ⵉⴷ ⵜⵉⴼⵍⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⴳⴳⵓⴷⵉⵏⵜ, ⴽⵓ ⵢⵓⵡⵜ ⵖⵓⵔⵙ ⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ. ⴽⴰⵏⵜ ⵜⴼⵍⵡⵉⵏ ⴰ ⴰⵔ ⵜⵜⵓⵔⵢⴰⵍⵏⵜ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵢⵓⵊⴷ ⴰⴷ ⵉⵡⴷⴷⵏ ⵍⵎⵓⴷⴷⵏ ⵏ ⵜⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵓⵡⵡⵓⵜⵛⵉ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⴷⵉⵎⴰ ⴳ ⵍⴰⵎⴰⵏ. ⵣⵉ ⵜⴼⵍⵡⵉⵏ ⴰ ⵖⵓⵔⵅ ⵜⵉⴼⵍⵓⵜ ⵏ ⵍⵎⵔⵉⵙⴰ, ⴷ ⵙⴱⵜⴰ, ⴷ ⴱⵓⵃⴰⵊⴰ, ⴷ ⵛⵛⵄⴼⴰ, ⴷ ⵎⵄⵍⵍⵇⴰ, ⴷ ⴷⴰⵔ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ, ⴷ ⴱⴰⴱ ⵍⵅⵎⵉⵙ, ⴷ ⴱⴰⴱ ⵇⵓⵕⵟⵓⴱⴰ. ⴱⴰⵏⵉ ⵉⴼⵔⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⴰⵡⴷ ⵏⵉⵜⵏⵉ, ⵇⵇⵉⵎⵏ ⴳ ⵙⵍⴰ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵏⵀⵔⴷⵏ, ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵖⵉⴼⵙ ⵏⵇⴹⴰⵏ ⵍⵎⵓⵕⴰⴱⵉⵟⵉⵏ. ⵍⵎⵓⵕⴰⴱⵉⵟⵉⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⵏⵉⵜⵏⵉ ⴰⵢ ⵙⴽⵔⵏ ⵍⵡⵃⴷⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴽⵓⵍⵍⵓ, ⵉⵎⴽⵏ ⵏⵙⵙⵏ. ⴼⴰ ⵙⵍⴰ ⵜⵉⵍⵉ ⵖⵓⵔⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⴰⵀⴰⵎⵎⵉⵢⴰ ⵉⵅⴰⵜⵔⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴷⴷⵓⵕ ⵉⵅⴰⵜⵔⵏ ⴳ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴼⴰ ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⵖⴰⴷ ⴷⴷⵓⵏ, ⵜⵣⵔⵉ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵕⴰⴱⵉⵟⵉⵏ, ⵇⴰⴷ ⴷ ⴳⵓⵍⵓⵏ ⵍⵎⵓⵡⴰⵃⵃⵉⴷⵉⵏ, ⴰⵡⴷ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⴽⴰⵏ ⴰⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⴰⵀⴰⵎⵎⵉⵢⴰ, ⴰⵛⴽⵓ ⵣⵡⴰⵔ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵜⵍⵍⵉ, ⵜⴰⵙⵙⴰⵄⵜ ⵏⵏⴰⵖ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵜⵍⵍⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⴼⴰ ⵎⴰⴷ ⵜⴳⴰ, ⵄⵜⴰⴱⵔⵏ ⵜⵜ ⵉⵙ ⵜⴳⴰ ⵣⵓⵏⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⴷⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⵙⵎⵓⵏⵓⵏ ⵍⵊⵉⵛ. ⴼⵉⵄⵍⴰⵏ ⵏⵥⵕⴰ ⵄⴱⴷ ⵍⵎⵓⵎⵏ ⵍⴳⵓⵎⵉ, ⵏⵜⵜⴰ ⵍⵓⵇⵜ ⴰ ⵙⵍⴰ ⴰⵢ ⴳ ⵉⵎⵎⵓⵜ. ⵎⴰⵎⵏⴽ ⴰⵙ ⵉⵎⵎⵓⵜ? ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵍⵊⵉⵛ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵓ ⵙ ⵍⴰⵏⴷⴰⵍⵓⵙ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵢⴰⴼ ⵜ ⵉⴷ ⵍⵃⴰⵍ ⴳ ⵙⵍⴰ, ⵙⵍⴰ ⴰⵢ ⴳ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 558 ⴷ ⵍⵀⵉⵊⵕⴰ, ⵉⴳⴰⵏ 1163 ⵎⵉⵍⴰⴷⵉⵢⴰ. مدينة سلا، ما ننساوش الكلمة. ⵜⵉⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⵎⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵙ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵉⵏⴳⵎⴰⵔⵏ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵉⴼⴼⵖⵏ ⴼ ⵓⵣⵔⴼ. ⵓⴽⴰⵏ ⵜⴳⴰ ⵍⵇⵕⵚⴰⵏⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵓⵕ ⵏ ⵓⵎⵣⴰⵖ ⵏ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵓⴱⵉⴷⴷ ⵏⵏⵙ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵉⵡⴽⴰⵢⵏ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ. ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵜⵜ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰⵏ ⴷⴰⵔ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴰⵊⵊⵏ ⵉⵚⴰⵍⵉⴱⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵢⴰⵏⵏ ⴰⵙ ⵜⵜ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⴰⵎⵥ ⵉⴽⴰⵍⵉⵡⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⴷⴷⵓ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ. ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵜⴰⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⴰⵍⵜⵓ ⵙ ⵍⴰⵚⵡⴰⵕ ⵏⵏⵙ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵙ ⵉⵢⵓⴷⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴹⵓⵕⵏⵉⵏ. ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵅⴼ ⵍⴰⵚⵡⴰⵕ ⴷ ⵜⴼⵍⵡⵉⵏ ⵖⴷ ⵍⴱⵡⴰⴱ ⵉⵎⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⴷ ⵍⵄⵓⵍⴰⵎⴰ ⵉⵎⵇⵔⴰⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴰⵎ ⴱⵏ ⵄⴰⵛⵉⵔ, ⴰⴷ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏⵅ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵜⵉⵟ ⵅⴼ ⵡⴰⵏⵙⴰ. ⴹⴼⵓⵕⴰⵜ ⴰⵅ. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض. نحن الآن في ضريح الولي الصالح السيد الحاج أحمد بن عاشر دفين سلا، وهو من شمينة بالأندلس. ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵏⵍⵍⴰ ⵖ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵓⴳⵯⵔⵔⴰⵎ ⴰⵃⵎⴰⴷ ⴱⵏ ⵄⴰⵛⵉⵔ ⵉⵜⵜⵢⴰⵡⵎⴹⴰⵍⵏ ⵖ ⵙⵍⴰ, ⵉⴳⴰ ⵣⵖ ⵛⵓⵎⵉⵏⴰ ⵏ ⵍⴰⵏⴷⴰⵍⵓⵙ. عاصر السلطان ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⵖⴰⵎⴰ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ. ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵟⴱⵉⴱ ⵉⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⴰⴱⵓ ⵄⵉⵏⴰⵏ ⵍⵎⴰⵔⵉⵏⵉ, ⴷ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴰⵔ ⵜ ⵉⵜⵜⵏⵚⴰⵃ. يقال أنه بنى ⵉⴷⴷⵔ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⴱⴱⵓⵖⵍⴰ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⵟⵟⵉⴱⴱ ⴷ ⵣⵣⴰⵡⵉⵢⴰ ⴷ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵄⵉⴱⴰⴷⴰ. سلا. ونعلم أيضا أن ضريحه ساهم ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵉⴱⵏⴰ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 10 ⵍⵊⵡⴰⵎⵄ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ. ⵉⵎⴽ ⵍⵍⵉ ⵏⵙⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⴹⴹⴰⵕⵉⵃ ⵏⵏⵙ ⵉⵡⵙⵏ ⵖ ⵍⴱⵏⵉ ⵏⵏⵙ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏ ⵉⵄⵍⴰⵡⵉⵢⵏ, ⵖ ⵉⴱⵏⴰ ⵍⵇⵓⴱⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⴱⵏ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ, ⵓ ⵎⴽ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵢⴰⵡⵙ ⵍⵎⵓⵍⴰ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⴷ ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵕⵃⵎ. مولاي سليمان، وساهم أيضا المغفور له محمد الخامس طيب الله ثراه، كما ساهم الحسن الثاني في بنائها. ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ, ⵍⵍⵉ ⵢⵉⵡⵙⵏ ⵖ ⵍⵇⵓⴱⴱⵜ ⴰⴷ ⵉⵅⵢⴰⵔⵏ. ⴷ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⴷ ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⴰⵡⵙ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ, ⵖ ⵓⵙⵏⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⴹⴹⴰⵕⵉⵃ ⴰⴷ. وترميم هذا الضريح.